Ega ran den ting le keli tenen ni nyong kamban nyara nyong prele kan nyong vatu. Ngin ngar no argem nyatar ni nyong edal ngit da wala ikender. Tatal ngit wala ikender alam cer. Na ega wala da te kamani nu an lagira da dem ni lakin ayer tar nyengal me an ayer tar na breda un karasa tar war da jiru kaman. An na ida tar yogira dem ni ngina na ida ngela na nam da tara yeri ngin rinyo bor tar wardi. Fa iga ta kaman ala jilla jo ngina ta tinu ngulin ta mana ala ga timir ngulin na ala ga tor inu ngulin ala ka rle kule. Na ida ni ga banya ta kal ngeta angol wa ta ngulin nan الحصص أو دروس ذات في اليوتيوب، برضو Nuba Moro Language في اليوتيوب. أغلب وقت يعني دروس أو درس iga tal ngulin inga marang. Na ngulin nga iga na jid ngulin ngirchin ngirchin ngirchin. Anel ne mal to goror. Na atil jile ne le banya tatin no nye nyoro achi ngulin na ne ting mumkin ya nyuar dita. Fi taliq inu nya kabanya ngulin kaman horor kaman. Na atinya wadu fil YouTube nya wadatu kaman. Ngin gidang angare tapar. Fa ngulin dagare digi dangi almar kaman. Ala antabir. Fa burdu ala gidang dur dur. طيب. طيب، هنقوم. طيب، ngulin nga almara inangi. Ngulin nga wajin tata chigora chigata. Daw nya yanda ta taban warga ki English ga wajin ta C, lakin warga ka marang ngulin nga wajin ta chigora chigata. Chigora chigata. Ataba jatla ngan jare ngurata. Sama nyawan rata wanki. Taib. Atawani changura. Changura. Machi kanano changura. Machi kanano changura. Changura yodra na changura yadwo. Changura yodra na changura yadwo. Tajurong pe taban ngu ala changura. Dama la gidra tartalua wahid alqarn. Zamanya ke wanda tasurong wani yani. Misi wanki wana changura ki. Izan kata changura. Machi kanano changura. Changura yodra na changura yadwo. Anami atarniyo. Changura yartodal nenda dhanto na changura yondotokañ. Changura yerto dal nenda dhanto na changura yondotokañ. Alo wachiru tani. Igadin tata ngulin ngojinta chigorra chigata. Na ngin ngar ni gedra tata changura. Luang ngwe ngwang ngi gojinta changura ki. Luang gojinta wahid alqarn. Wa al krindi. Tayib. Ngin ngana nunga tata machikanano changura. Changura yorra na changura yadwo. Changura yerto dal nenda dhanto na changura yondotokañ. Krindi juri nyagara jete. Machikanano changura. Changura yorra na changura yadwo. Changura yerto dal nenda dhanto na changura yondotokañ. Taban gata machikanano changura. Ningal ngatata changura yerto dal nenda dhanto. Wala changura yorra na changura yadwo. Gati yorra, yorra mana yogona. Orga kamata na yadwo chom. Ngat changura yerto dal nenda dhanto. Yani yerto dal nenda dhanto na yondotokañ bordo. Yani changura yondotokañ. Da daras widi gina ngidi yani. Iga ten yan nyokwa jan nye wardi. Igan yerde teng. Pertete nye wardi. Wardir. Ana ni nyagre drimni. Au malañ lakin wardir. Ida nang wardi. Nguda daras ngidi ra chor wargi chin. Nana ga arga mor ngulin ngojinta A. Ya nana mor ngulin ngojinta Ba. Na ngulin ngira chor wargi chin alwa chi. Chi gorra. Chigata lua changura. Nega tata nyokwa tata nano. Nita nega tata kata manda de mumkin na nangwarda ta fi taliqat. Ashan ne nel ngeti. Manda de nano. Fa ya. Aya, nita tike tanya tata. Daras ngi pingin ngi buri nyokwa chinano. Nita ning tang wardi igan del de tang tang buri nyokwa wardi. Ida nang yar tike wagira drimni. Lakin wardir. Na tinya gari. Daras data lakin dangra. Ndene ngi chengo tau. Arnge tau laga marang. Na iga ngra nano ile deli. Lama da tangena tata lama ya tinyo. Na le deli le bagi tangena na tal nge tau laga marang chom. Iga drumunda munter.